Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraaɓe wondaaɓe haala marketing, mi hofni on, on pat mooɗon. Ɗum derɗiraawo mooɗon Adamu Haruna. Banta ngiiɗon, miɗon nder compte am deydey nga blockchain deydey Ethereum bi'eteenga MetaMask. E haɗɗo to ndaari boɗɗum on ngi'an deydey haa compte am miɗo mari ko watta plus de 2 pièces de BNB, miɗo mari ko watta 2 pièces virgule 87097. Ɗum huunde wonnde valeur maajum environ 1003 dollars. 1003 dollars deydey ɗum woni haɗɗo ɗo, derɗiraaɓe. To en taskitake en ndaari haa les man ɗo bo en ngi'an ɗum ECC, e ECC man ɗo bo miɗo mari ko watta 0. Goɗɗo feere ƴamtoto: mi tammi on soodino ECC, e toy ɗum yahi? Derɗiraaɓe, compteji ɗiɗi on haa nder téléphone am man. Ba en ndaari ɗo, to mi waɗan mi clique dow ɗo, en ngi'an deydey account 1 be account 2. Derɗiraaɓe, ɗo ɗum account 2 man ɗo. Ɗum ɗo, mi tammi on paami, ndaa ɗo ɗum account 2, e ɗo ɗum account 1. To mi wari haa deydey compte 1 may ɗo, en ngi'an deydey ndaa ko mi marno man ɗo, deydey ECC je mi sooduno e EFI. Ndaa ɗum ɗo, miɗo mari ko watta plus de 1000 pièces, 1027,57. Ndaa EFI e ndaa deydey ko mi luttiri deydey en BNB. Daliila may ɗo mi lortoto haa compte ɗiɗaɓa man ɗo, lattiinga account 2, e haɗɗo on mi warata mi swapa deydey ko swapete man fu. E ECC on mi lorto mi sooda haa ngaɗo man ɗo bo, mi ɓedda sigaago ɗum. ECC on mi soodata, derɗiraaɓe. Derɗiraaɓe je ɗuuɗɓe ɗon yerɓa ceede mu'en banni, mi wanna ɓe deydey swap, ɓe ma bo mi yerɓana ɓe BNB, hamɓe ma ɓe ngaɗa swap, ɓe sigo ɗum. Ɗum huunde on waɗeteende haa marché public. En mbi'i, dans la vie il faut être intelligent. Ɗum huunde on lattiinde décentralisé déjà, ɗum kanjum ma ɗum lattake ɗum cryptomonnaie, jooɗi ɗum joonde hoore muuɗum. A waawan a sooda a sigo, to ɗum hoosi valeur a soori. To ɗum on déjà haa marché public, nde a yiɗi a soodata, nde a yiɗi a soorata. To a yi'i a heɓan riba no famɗiri fu, a waawan a soora. To a yi'i ɗum ɗon jippo a hultori, a waawan a soora toujours, a swapa ɗum. Naa be wonnugo wakkati, en njahan haa site, en canjoto ɗum may ɗo, en canjo ɗum contre ECC. Yawwa, nonnon derɗiraaɓe, to en lortake ɓaawo haɗɗo man ɗo, mi tammi en ndaari déjà ko ɓe kolli en swap may ɗo, ɗum waɗake, en keɓi en réussi haa swap man. Total ko en recevi haɗɗo, deydey ko watta 9616 pièces de ECC, e ndaa ko luttani en haa nder BNB. Ɗum huunde wonnde lattiinde seɗɗanaare, en anndi ɓe luttan dollar on feere seɗɗa lattotookon maantakon frais to goɗɗo tammi waɗugo. Hankon kam ko a wi'a swapan kon, kon swapataako. En lorto haa wallet meeɗen, en laara. Voilà derɗiraaɓe, mi tammi en laari nombre pièces deydey ɗi en recevi, ngam huunde may ɗo, en ɗon dow waɗugo swap may ɗo, ɗum waɗi banta ɗum hoosi valeur. En recevayno ko watta presque 10 000 pièces, mais en recevi ko watta 9616 pièces. Ɗo man ɗo fu ka hallaay derɗiraaɓe, 9616 pièces. E ndaa ko luttani en en BNB, ko watta deydey 2,62 dollars en BNB, deydey ko luttani en man ɗo. Mi anndi goɗɗo feere ƴaman: ɗo kam deydey je on canji on swapi jotta je 1000 dollars ɗo, ɗum ceede man nanngan ko noy en franc CFA? Ɗum huunde wonnde presque 700 000, derɗiraaɓe, ɗum huunde wonnde plus de 600 000, presque 700 000 deydey je en ngaɗi en swapi, en soodi ECC. En anndi to ɗum hoosi valeur deydey, to en sooditake ɗum, riba wonan. Mi tammi ka faamake derɗiraaɓe. En suppose to en accayno ɗum, ɗum hewta au moins ko 1 dollar, ko 1 dollar pièce gootel fosa, ko 1 dollar to yiɗi dow ɗo lewru ko lebbi ɗiɗi. En anndi en recevay ko watta plus de 9000 dollars, plus de 9600 dollars, 9616 dollars ɗo. Derɗiraaɓe, ko mbi'en ɗum nanngata en franc CFA, en mbaaway calcul ko seɗɗa ngi'en. Derɗiraaɓe, en mbi'i 9616, en ngaɗa fois 600. Derɗiraaɓe, ɗum huunde wonnde 5 769 600. Huunde nde plus de 5 millions. Ɗum huunde wonnde en cooduno waɗaay ko 1 million. Ɗum huunde wonnde ɓuraay 700 000 ko ma waɗaay 700 000, jotta ko en coodi pièceji man ɗo. E to ɗi koosayno valeur ɗi njaha ko à 1 dollar, en anndi hoosugo ɗum valeur yahugo à 1 dollar kam walaa no ɗum foti, ɗum tammi saalaago fu. Mais en ndaari e ko en tammi recevugo ko watta plus de 5 millions. Naa ɗum riba wanyo? Ça dépend de moyjo fu deydey ko investisi. Ça dépend de ko a investisi, non deydey wakkati to riba wari heɓaago a heɓata on. Coodunooɗo je 100 dollars ma, deydey baakin je 100 dollars may ɗo tammi heɓugo riba muuɗum. To a investisino 100 dollars, ego a heɓa 1 million riba. To a investisino 1 million, ego a heɓa 50 millions. Ça dépend de moyjo fu ko investisi, non on deydey riba muuɗum tammi wonugo. Mi tammi ka faamake. Coodoowo EFI ko ECC fu, ɗum wakkatiire on nde haani deydey sooda man ɗo. Mi tammi ka faamake. Ngam may ɗo on njaaraama, ɗum derɗiraawo mooɗon Adamu Haruna. Assalamu alaikum.